संगवारी हो, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। संगवारी हो, आज मैं हौं चांपा में, और चांपा में संगवारी हो, आप मन जैसे कि देखत हो फ्रेम में, और फोटो तो अधिकतर नहीं देखे हो, पर वीडियो आप मन बिल्कुल देखथो। चंदन तिवारी 1308 ये यूट्यूब चैनल हे, जेन ह छत्तीसगढ़ी फिल्म के नवा नवा जानकारी देते रहिथे। तो भाई से आज मिले के मौका मिलिस हे, मैं आए रहें ऑडिशन के कवरेज करे बर कहाँ, चांपा में। तो चांपा में मोर साथ मिले अभी चंदन तिवारी भाई, तो एकर ले आज गोठ बात करबो अउ जानबो कैसे हे यूट्यूब के एक्सपीरियंस अउ दर्शक मन के मया दुलार आशीर्वाद अउ यहाँ के वातावरण। भाई, आप मन के सीजी नरेश चैनल में बहुत बहुत स्वागत हे। तो बताओ आप मन ला। सबले पहली जय जोहार संगवारी हो। आज मैं चांपा आए रहेंव और आज मोर ले मुलाकात में मोला सौभाग्य प्राप्त होए कि मैं सीजी नरेश भैया से मिल पाए हौं। ये ह बहुत अच्छा छत्तीसगढ़ी फिल्म के कवरेज करथे और मैं एकर लगातार वीडियो देखत रहत हौं। और भैया जैसे कि कहाथे कि मोरो वीडियो आप मन देखथो, तो आप सबो ला धन्यवाद। लेकिन मैं तो भैया सीजी नरेश भैया के बहुत बड़े फैन हो गए हौं भाई। तो ये भाई ह मया दुलार में बोलत हे संगवारी हो, लेकिन मोर ले अच्छा वीडियो बनाथे। अउ हाँ, छत्तीसगढ़ी में नहीं बनाए, हिंदी में बनाथे, पर जोन आप मन ला जानकारी चाहिए, वो जानकारी बिल्कुल देथे। तो आप मन इसने मया दुलार एकर चैनल के प्रति बनाए रखू अउ एकर वीडियो ल देखत रहू। तो संगवारी हो, अउ जानथन भाई ले कि ये शुरुआत कइसे करिस यूट्यूब, ओकर बारे में कुछ हमला बताही थोड़ा से। भैया, सबसे पहले तो मैं बताना चाहत हौं, मैं यूट्यूब चैनल ला शौक शौक में खोले रहेंव, जेमा मैं कुछ भी मतलब एडिट एडिट करके डाल देत रहेंव। लेकिन अचानक से मोर वीडियो वायरल हो गिस, एक फिल्म के प्रचार करे रहेंव त, तब ले मैं फिल्म के प्रचार करत हौं। तो साल भर हो गए मोर प्रचार करे, नवंबर में मोर साल भर हो गए कंप्लीट यूट्यूब चैनल के। अउ बताओ, कैसे अभी तक के दर्शक मन के जो मया दुलार हे, का लगथे? अरे, दर्शक मन बहुत प्यार देवत हे भैया, एकदम मत पूछ। वैसने हे, बहुत सारे व्यूज आत हे। तो आप सब ला शुक्रिया, आप मन मोर वीडियो देखथव, भैया के वीडियो देखथव, और जेतना कोई छत्तीसगढ़ी फिल्म के बर आप बनाथे, तो आप सब मन ओला प्यार देवव। ये हमर भाखा बोली ला बगराए बर हे। भले मैं हा हिंदी में बनाथंव, पर छत्तीसगढ़ के जनता हा मोला भी बहुत ज्यादा प्यार देथे, और एक तेकर बाद मैं सब ला धन्यवाद कहत हंव। तो संगवारी हो, ये रहिस हे हमर साथ में चंदन तिवारी, और एकर वीडियो ला, एकर चैनल ला सब्सक्राइब करू, वीडियो ला देखू, और बढ़िया लगही तो बिल्कुल शेयर करे बर झन भुलाहू, काबर कि नवा नवा जानकारी चंदन तिवारी में मिलथे।